Bisa saja, Mama. Ini orang nonton tuh, aku lihat di mana. Susah. Kucing saya simpan masuk. Itu sudah agak bagus. Iya, kalau Mama tarasa ke baju. Iya. Ini kan dong. Ibu kasih beta perkedel sudah. Ini kan mengandung zat-zat yang bagus. Kan jangan terlalu banyak deh. Sedikit saja. Air yang harus banyak. Tuh, ini si Ori. Oh, ini makang saja kok komentar lai. Kira anak kambing kan? Jadi guys, dia nih lebay, lebay mode on. Dia nih yang ukir sejarah baru. Arya Musafir suap orang lain pun. Apa, pecahkan rekor laki-laki pertama yang suap Nur Hayati. Bukan Vera lai. Nur Hayati. Kau tuh dulu kau pung nama Vera lah. Sapa? Preti. Preti lah. Fisya lah. Seng tau mana yang betul. Betul. Dia juga seng tau lai mana yang betul. Ini kau pung otak itu seng beres. Sayur jang lai, tapi seng suka sayur, ah. Ikan deng itu. Tadi kau bilang sayur harus banyak. Itu tadi, sekarang dia su berubah pikiran. Makang enak kok. Udah lihat?